Ène bêrse, un berceau. El bêrse dè m' fîye, le berceau de ma fille. El bouye, la besogne. El bouye dè m' feume, la besogne de ma femme. Du bûre, du beurre. Dji conte pou du bûre. Je compte pour du beurre. Ène bîre, une bière. In vêre di bîre, un verre de bière. Ène rasète, une binette. Dji prind m' rasète. Je prends ma binette. Ène couye, une blague. I djoue dès couyes. Il joue des blagues. Ène bwèsson, une boisson. Ène bwèsson dins l'aparèy. Une boisson dans l'appareil. Ène bouboune, un bonbon. Dji mindje dès boubounes. Je mange des bonbons. Du bouneur, du bonheur. Du bouneur dins lès keûrs. Du bonheur dans les cœurs. Ène bouchîye, une bouchée. Pou ène bouchîye di pwin, pour une bouchée de pain.